Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Нарт делкән Петербургск экономикин форумд Хальмг Таңһч Әрәсән регионмудла бооца тогтаҗана. Урднь өгсн үгәр Марий Эл Республикин Толһачин цол цаг зуур дааҗах Хальмгин күндтә иргн Юрий Зайцевла бооца тогтагдв. Юрий Зайцев мана региониг сәәнәр меднә, тиигәд хәрлцә тогтах халхс дала. Бидн хулдн экономикин, сойлын болн талдан чигн үүлдврәр хәрлцҗ чадҗанавидн. Хальмг Таңһч нанд өөрхн һазр. Хамдан көдлҗәх улста гиичд ирнәв, тадниг бас тосхдан белн бәәнәвидн, — гиҗ Юрий Зайцев келв. Бидн Юрий Викторовичд күцәмҗ дурдҗанавидн, эн күн көдлҗ чадна. Әмтнлә ээлтә, ямаран нег күнд төрәс әәхш, тиигәд кенд чигн үлгүр болҗ чадхмн. Бидн Марий Эл һазрур одхвидн, үүрлҗ хамдан көдлмшән күцәхмн, — гиҗ Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла форумин йовудт Камчатск крайла бооца тогтагдв. Эн бооца урднь крайин губернатор Владимир Солодовла күүндсн зура күцәхд дөң болхмн. Әрәсән президент Владимир Путина даалһврар мана хойр регионмудар аң-аһурс хадһллһна халхар ик өргн төсв күцәгдҗәнә. Камчаткт начн шовуд хадһллһна цутхлң тосхгдҗана, Хальмгт болхла Улан дегтрт орсн тоодг шовуна цутхлң бас көдлхмн. Иим бооца хамцу үүлдврин иньгллтин темдг болҗ, мана регионмудт олн халхар дамшлтарн хувалцҗ делгрлтд нөкд күргх. Иргчдән бидн сойлын болн туризмин халхар нег-негндән соньн болхвидн. Нәәҗтәһән болн хамдан көдлҗәх Владимир Викторовичд эн көдлмш күцәснд ханлт өргҗәнә, — гисн тоолврарн Хасиков хувалцв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Петербургск экономическ форум 2022 форумин йовудт Әрәсән Fun&Sun, урднь TUI Russia нертә туроператорла бооца тогтав. Эн туроператор дотр туризм ик оньг тусхаҗ, чартер рейс күцәҗ, өдгә цагт 40 һар регионмудла көдлҗәнә. Эн компания бренд олзлҗ 700 һар турагентс көдлҗәнә. Компания генеральн директор Тарас Демурла хамцу кех көдлмшин тускар күүндвр тогтаҗ, Хальмгур оньдин йовдг маршрутин арһин тускар келв. Энүнә төлә Тарас Александрович Хальмгур ирхәр зуралҗана. Мана һазрт арһлачнрла харһҗ, туризмин тускар күүндхмн. Ик дамшлт болн олн зүсн хәрлцә инвестормуд соньмсулх болн талдан чигн эв-арһс олзллһнд дөң болхмн. Дәкәд болхла Әрәсән ик гисн отельмудын элчнрлә күүндврмүд зуралгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Бату Хасиков Кувейтин Нафар Нахар Аль Химель болн Мансур Аль Халдилла харһлт давулв. Энүнә йовудт хәрлцә тогталһна тускар күүндвр давв. Хамдан давулсн көдлмшиг шин делкә шин арһ гиҗ нерәдҗ болҗана. Түшлмүд инвестиционн төсвс олзллһна халхар ик дамшлтта. Эдн хальмг һазрар болн мана региона экотуризмар соньмсн ик байр болҗана. Дәкәд болхла Улан дегтрт орсн шовуд хадһллһна болн өсклһнә төсвт орх зура бәәнә. Эн харһлтын йовудт хальмгудын болн бедуин улсин нүүдл авъясин тускар бас келгдв. Кувейтин делегац Хальмгур ирхмн гиҗ региона һардач зәңглв. Иран Өөрхн Дорд үзгт бәәх Әрәсән экономикин бат түшмл болҗана. Бату Хасиков Петербургск экономическ форумин 2022 площадкин Әрәсә — Иран сессьт орлцв. Эн дагцалһиг Әрәсән президентин нөкд Андрей Фурсенко болн онц болн күцц элч зерг Казим Джалали давулв. Ода һол оньгт Көк теңгс. Эн теңгс мана меҗәс негдүлҗәнә. Орн-нутгин усна көвәһәр давҗах меҗә әдл болв. Иран усна эрңгиг маднас сәәнәр олзлҗана. Эн Әрәсән өслтин дәкәд нег арһиг сәәнәр болн системәр олзлх кергтә. Нег үлү ода орчлң хурдн кевәр сольгдҗах цагла хамдан порт тосх инвест төсвин тускар келгдв. Эн порт Хальмгин болн Әрәсән өмн үзгин делгрлтд ик нилч болҗ чадхмн. Эн нег ахр цагин керг биш, болв энүнә тускар оньдин келҗ, цәәлһҗ көдлмш давулх кергтә. Эн керг кезә нег цагт күцх. Юңгад гихлә учр бәәнә. Портар болн аца зөөх эв-арһар олн инвестормуд соньмсҗана. Чидлән негдүлх кергтә. Усна көвән аһу олзлх төриг бидн кесг дәкҗ сессьт орлцсн Әәдрхнә областин губернатор Игорь Бабушкинла, Дагестан Республикин Толһач Сергей Меликовла босхлавидн. Орлцач болһн инфраструктур делгрүллһнә чинр медҗәнә. Зерг элчин Хальмгт туссн оньгин тускар: Казем Джалали Элстд давсн экономическ форумин орлцач, сәәнәр мана таңһчин арһиг болн бизнесин делгрлтиг меднә. Хальмгин селәнә эд-таврин арһлачнр Ирана болн Көк теңгсин көвәһәр бәәх орн-нутгудт һархдан белн гиҗ Хасиков товчлв. Ар-Өмн үзг хәрлцәнә керг делгрүллһнд эндр Әрәсән болн Ирана оньг йовна. Бизнесин элчнр бас эн халхар көдлмш эклхиг күләҗәнә. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчин прокурор Евгений Курмаев Яшалтан района һардврт болн Яшалтан района зөв харлһна органмудын һардачнрт Яшалтан района прокурор, юстицин селвгч Церен Бадма-Горяевиг таньлдулв. Церен Сергеевич 1982-гч җил Яшкулин района Яшкуль селәнд төрсмн. 2004-гч җил Саратовск государственн академь юриспруденция мергҗлтәр төгсәсмн. Прокуратурт 2005-гч җиләс авн көдлҗ йовна. Эн цагин эргцд көдлмшән сәәнәр меддг, күцәгч көдләч болҗ бийән үзүлв. Өрк-бүлтә, нег көвүтә. Хальмгт региона медлд бәәх хаалһс федеральн «Содействие» зураһар болн «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвсәр ясвр кегдҗәнә. Ясврин объектмудт подрядн организац тогтасн шаңһа бооцаһар хаалһ цеврлҗ, тенилҗ, хаалһин цаг зуурин темдг тәвҗәнә. Элст — Ик-Бурл — Чолун-Хамур машид йовдг хаалһд 10 дууна хаалһ хуучн девскрәс цеврлгдв. Энүнә өрәлд асфальт кегдв, цаг зуурин темдгүд тәвгдв. Региона медлд бәәх Баһ Дөрвд — Ик Царң хаалһ утдан хуучн асфальтас бас сулдхгдв. 8,5 дууна хаалһд асфальт экләд тәвгдҗәнә. Проектн-сметн документар цуг көдлмш давҗах участксар хаалһин хаҗуд щебень хайҗ батрулһна көдлмш күцәгдхмн. Цуг көдлмш зуралсн зураһар давҗана гиҗ таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерствин барин церглт зарлҗана. Эрүл-менд харлһна көдләчнрин өдр угтҗ регионд көдлҗәх эмчнрт йөрәлин үгмүд нерәдгдв. Эрдмин ик чинрин болн коронавирус тарсн сүл 2 җилин эргцд эн көдлмш яһҗ хүврсн тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Энд көдлҗәх әмтн олн дунд хая һарна. Көдлҗәх кабинетмүд, мелчлһ кедг, гемнҗәх улс кевтх өрәс эднә иҗлдсн таалта орм болна. Күн болһн эврә көдлдг ормта, болв цуһар хамдан күн болһна эрүл-менд харлҗ, эмнлһ кеҗ йовна. Профессиональн байрин өдрин өмн Жемчуевин нертә таңһчин больницин гинекологин әңгд көдлмш нег агчмд чигн зогссн уга. Өөдән дамшлта эмчнрәс тогтсн коллектив өдр болһн энд эмнлһ авчах улсин төлә цуг кергтә тоотыг күцәнә. Эн әңгин диг-дараһар көдлмш ик эртәс авн эклнә. Эмнлһ авчах күүкд улст өдрт хойр дәкҗ кедг эмнлһн шулун эдгдг дөң болна. Энд көдлҗәх улсин, эмчин, эмчин сүвчнрин оньг эдгдг ик тус болна. Энд ирҗ кевтсн улст эмнлһ кесн деерән шин шинҗллтин болн терапевтическ эв-арһс олзлҗ, олн гем эмнх эн әңгд зураһар болн бачм дөң бас күрггднә. Цуг эн тоот хамдан эмчин дөң күләҗәсн әмтнд ик тус болна. Ковид-19 гем тарҗах цагла көдлҗәх улст бас амр биш болв. Больницин инфекционн әңгүр коронавирусар гемнҗәх саата күүкд улс ордг бәәсмн. Хәәлдг гемәр гемнҗәх күүкд улст селвг өгч, шинҗллт кеҗ, цаһан төр болхд эмчнр нөкд болҗ йовсмн. Эмч күн оньдин эврә медрлән өөдлүлх зөвтә болҗана. Энүнд ик тус баһ наста эмчнрлә хамдан көдлҗәх дамшлта ах үйнр күргнә. Баһ наста эмчнр ямаран нег боссн төрлә һанцарн үлдхш. Хаҗуд эврә медрләрн, дамшлтарн хувалцх дамшлта эмчнр оньдин бәәнә. Байрин керг-үүлдврин йовудт эрүл-менд харлһна көдләчнр, ветеранмудт ханлтын бичгүдәр, «Эрүл-менд харлһна күндтә көдләч» темдгәр, күндллһнә һашгудар ачлгдв. Эмчин халхар көдлҗәх күн эврә насн-җирһлән олна эрүл-менд нерәднә. Эн кергт цаһан седкл, олнд нерәдсн ухан кергәг эн өдр дәкәд нег темдглгдв. Эмчин көдлмш энд көдлҗәх күн болһнд көдлмш болсн деерән уханас һарчах седкл болҗана. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Кажнбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.